An komansé chanté dépi laj dè 11 an. É an té ka viv si Paris, é a laj dè 18 an, 17 an, 18 an, lé paran an mwen vin twouvé mitasyon a yo, donk yo désann an Gwadloup épi an vin. É sé a pati dè la ke an komansé patisipé adan pa mal dè konkou. Le concours de Défi Lycéen, an fè konkou a pi bèl bigin, ke an ranpòté lé dé. É sé la ke pòt komansé ouvè ban mwen. An komansé antan ke Jessica Baden, donk vrè prénon an mwen, en, paske an té toujou pousé pa papa mwen, ki toujou soutyenn mwen, ki achté prèmyé ka an mwen dépi laj dè 11 an osi, donk an toujou bengné adan sa. É sé vré ke avan an té ka fè onlo R&B, onlo dancehall, vwala. É jòdla an ni on parkou asé atipik, paske apré an vin bengné adan bigin-la, adan gwoka-la, é sé avè sa an gannyé pa mal dè konkou. É jòdla an ka rèvin, paske an sé on dòt fanm, an évolyé onlo. Jòdla an ka vin si non a Keyssy. É Keyssy, sé Jessica Baden toujou, mé adan dòt sòs. Sé Jessica Baden ka rèvin pi nèf. É vwala. É an ka vin avè dé bèl ti mòso ke zòt ni lokazyon tann. Alò, avan nou dévlopé anlè Keyssy, an vé ke parmi tout sa ou sité nou oparavan, ou palé nou tibwen dè parkou a'w, dè fil an égwi, kijan sa déwoulé. Kon an té ka di zòt, an komansé avè dé konkou, donk Défi Lycéen, ou an gannyé yo avè bigin, pi konkou dè la pi bèl bigin. Donk vwala. Sa pèmèt mwen dè fè onlo, onlo konsè, notaman, ni mis gran Misyé Patrick Saint-Éloi, ki répéré mwen, ki tann mwen chanté bigin, é sa plè'y, donk i fè mwen vin adan pa mal dè konsè a'y. Donk sa ouvè mwen onlo pòt. Sa ban mwen lokazyon dè chanté avè les grands de la musique, Jeff Joseph, vwala kwa, é Admiral T, donk vwala, an té ni chans dè chanté owa pa mal dè gran chantè. É sa ouvè onlo pòt ban mwen paske gras a sa an rankontré Arthur Apatout, ansyen pwodiktè a La Compagnie Créole, ki fè mwen fè albòm a omaj a Manuela Pioche, albòm a omaj a Émile Volel, ki fè mwen fè komédi mizikal a Manuela Pioche. Donk vwala, gras a sé moun-lasa, ben, an fè onlo sèn, onlo spèktak. É an té ni enki 18 an, an té tou jenn, donk vwala, sé onlo èkspéryans ban mwen. É sé vré ke sa té ka choké moun, paske lè yo té ka vwè mwen tou piti, tou mèg kon krèvèt, é yo té ka vwè mwen ka chanté bigin, donk vwala kwa, yo menm, yo té ka kriyé mwen la fille de la biguine, sé konsa yo té ka kriyé mwen. Donk vwala, sé sa, pakou an mwen, an komansé vrèman adan biten ki tan mwen, patrimwàn an mwen, bigin an mwen, sé adan sa an komansé, é jòdla, sé sa ki ka fè ke an sé Keyssy jòdla. Èske tout pakou-lasa, tout èkspéryans-lasa pèmèt ou dè mûrir? Fòséman, paske sé èkspéryans. Pou mwen, on artis, fò i ni èkspéryans, fò i ni on bagaj. Ou pé pa déklaré'w artis konsa. Talan-la, i né, i adan'w, ou ka fèt avè'y, talan-la. Mé fò'w kiltivé'y. É mwen, jòdla, sé sa ki ka fè fòs an mwen, sé ke jòdla, an sav la an sòti, an konnèt mizik an mwen. Donk an pé pèmèt mwen dè chanté tou sa an vlé alè-la, paske fò avansé avè tan. Jòdla, ni mizik afro, ni mizik dancehall mélanjé avè, vwala, sé on sèl mélanj. Mé jòdla, an sav la an sòti. Dèmen, an ka fè on sèn live. An pé pé fè on sèn live, dèmen an ni on konsè, an pa vwè mwen ka chanté san fè on ti bigin, san, vwala. Paske sé biten an mwen. Paske sé zòt-la, yo konnèt la yo sòti, épi nou, sé sa ki ti défo an nou Ozantiy, sé ke fò pa nou oubliyé la nou sòti. É ke sé zòt-la, yo sav la yo sòti, é nou, sé enpòtan osi dè sav la nou sòti. É ke pé enpòt mizik-la nou ka fè la, fò pa oubliyé sa ki tan nou. Sé vré ke pa rapò a pakou-a, sa pèmèt ou dè aprann, dè vwè onlo moun, dè rankontré onlo moun osi. Mé non sèlman ou koumansé jenn, é sa pa toujou évidan ke, kan nou ka tann lajénès palé, nou sav adan ki jan dè mizik, paske ou koumansé pa la osi, é ke vou, dè rètrouvé, dè vwè ke vou, ou adan bigin-la, ou adan sa ki tradisyon, jòdijou, sa sé bon sirprènan. Sa ka siprann moun, éfèktivman. Sa té ka siprann moun, mé sé on biten an ka di, an ka répété, mwen, an ka kwè k'an kon Obélix. An tonbé adan dèpi tou piti. Fanmi an mwen toujou bengné mwen adan sa, adan kilti an mwen. Fanmi an mwen toujou éséyé palé kréyòl le maximum possible, paske, bon, nou té ka viv anba-la, donk sa pa té dans les mœurs, vwala, palé kréyòl, sa té on jan tabou. Mé sé vré ke lè nou té adan l'esprit familial convivial, lé paran an mwen té ka palé kréyòl ban mwen. Donk vwala, sé... Wi, fòséman, sa ka choké moun, mé dans le bon sens. Paskè yo ka vwè kè lajénès osi pa ka oubliyé la yo sòti, épi mwen, sé fòs an mwen, en, kon an té ka di, en. Non, sé pa le mot choké, byen okontrè, sa ka fè plézi. Ah. É sa ka fè plézi, paskè, kon ou té ka di, bon, lajénès jòdijou, sé dancehall, sé mizik a yo. Wi. É la ou ka vwè kè konyéla, vou, antan kè jénérasyon a yo, ou adan mizik tradisyonèl-la, sé pa choké, byen okontrè, sé an plézi. Wi, wi, dans le bon sens, kwa. Donk wi, ben, tan myé, en, ben, sé on gran plézi ban mwen, en. Si an pé ba moun lanmou, si an pé ba moun sa yo enmé, ében, mwen pa ni plis ki sa, en. Sé rékonpans a on artis, sé rékonpans a on travay acharné, é vwala, kwa. Mé jistèman, ou ka palé dè travay, ka sa ka mandé antan kè travay, an ka sipozé osi kè ni sakrifis osi. Fòséman. Fòséman. Ka sa ka mandé? Fòséman, sa, onlo sakrifis, paskè mizik ka mandé moun onlo tan. É mwen, an ni on vi dè fanmi osi, an ni on vi pwofésyonèl, donk fò ou sav alyé sé dé-lasa, fò ou sav òganizé'w, donk wi, sa ka mandé'w onlo tan. Mwen, pou fè Vwayajé, ben, nou pran 8 mwa, mwen, étiri dè lanné. Paskè nou té ni dé séyans, nou la dè 13è, nou ka fin a 3è dè maten. Donk vwala, sé onlo envèstisman, onlo tan. É mwen, sé le genre d'artiste kè, si an pa ni enspirasyon-la, si an pa ni vibrasyon-la, kon yo ka di, ayen pa sòti. An pé rèsté 3 mwa, pa ni on nòt ka sòti, é katriyèm mwa-la, ben, an ka konpozé on mòso dans l'heure même. Donk vwala. Sé on envèstisman pèsonèl, sé on envèstisman entèlèktyèl é spirityèl. Donk wi, mizik ka mandé onlo tan, é je pense osi kè o nivo dè fanmi a'w, fò fanmi a'w pé sa aksèpté sa osi. Paskè sa pa évidan pou yo, paskè ou ka envèsti'w adan on biten, é donk fòséman, lè ou anlè mizik-la, ou pa asi fanmi a'w. Jistèman, kijan fanmi a'w té yé? Alò, mwen, an ni lachans, jistèman, dè ni on fanmi ki toujou soutyenn mwen adan sé biten-lasa. Défen papa mwen, ki li toujou pousé mwen adan lamizik, toujou, toujou, sé li ki fè mwen patisipé a tout konkou an mwen, i té toujou dèyè do an mwen, toujou ka sipòté mwen. An té ni chans dè ni on moun konsa. Èskè papa'w té ja enmé mizik? Papa mwen té ja enmé mizik. Papa mwen pa té konnèt chanté, mé li té toujou ka fè répondè, toujou ka pran on ti chacha. Sé on moun ki enmé lamizik. Donk vwala kwa, li enmé lamizik, ka pousé, li toujou pousé mwen kwa, adan mizik. Donk vwala, sé chans an mwen osi, sé kè an ni on fanmi, paskè manman mwen osi, apré manman mwen pa té dèyè do an mwen, mé li toujou soutyenn mwen osi. Li té ka lésé papa mwen akonpanyé mwen, tousa. Mé an ni chans osi dè ni on fanmi vrèman ki ka soutyenn mwen, au-delà de mes parents, an ni tant an mwen, on ti coucou aux Baden, aux Gustave, an ni tant an mwen, fanmi an mwen toujou soutyenn mwen, é jòdla fanmi an mwen, donk, nonm an mwen, timoun an mwen, yo osi, yo ka soutyenn mwen, yo ka ankourajé mwen adan vwa-lasa, é an épanoui. Pa ni pi bèl ki sa, kwa. Ou ka fè pasyon a'w, fanmi a'w menm dèyè do a'w, ka ki pi bèl ki sa? Ki pi bon souvenir kè ou ka gadé dè papa'w? Ah, ni tèlman bèl souvenir, en, dè papa mwen. Ah wè, é, wè, an fèt, sa ka fè 5 an kè i pati, donk sa toujou on ti bren rèd ban mwen dè palé dè sa. Mé papa mwen, souvenir a'y, sé kè sé té on moun ki té ni on pé jwa. Sé té on moun, i pa té ka lésé tristès a'y transparèt ou atenn vou. Sé on moun ki solid. Sé on moun ki toujou woulvé mwen, lè an té ni dé moman dè féblès, en, kon tout moun. Sé on moun ki toujou motivé mwen, toujou mennen mwen vers le haut. É sé vrèman jwa dè viv a'y, é piti biten-la ki ka touché mwen jòdla, sé à mes 11 ans, lè i vin ofè mwen ti ka an mwen, ti djembé an mwen. Sé on bèl souvenir, paskè pou mwen, sé on senbòl, kwa, paskè djembé-la, sa sakré, sé sa, lè ou ka frapé si on djembé, ni onlo, onlo biten ka pasé dèyè, sa trè spirityèl, donk wi, sé on trè, trè bon souvenir, paskè an plis, an tan-lasa, nou té ka viv an métwopòl. É bon, an pa jen konprann papa mwen té ofè mwen on ka, kwa. An pa menm té sav jwé ankò. É i vin ofè mwen on ka, é a pati dè la, an konprann tout biten, kwa. Kèlkèpa, i trasé chimen a'w. I trasé chimen an mwen, ègzaktèman. Trasé chimen an mwen. Ou, kon yo ka di osi, sé kè lè ou sé on artis, sé andidan a'w, mé défwa, ou pa sav èksplwaté'y. É mwen, sé papa mwen ki fè kè jòdla an pé èksplwaté don-lasa. Èskè ou ka sonjé ki mòso kè ou té chanté pou Défi lycéen? Wi. On ti bigin, wi. Gwadloup. Ou pé ba mwen ti air? Wi, pa ni pwoblèm. An mitan loséyan, ni on ti paradi, Sé on sipèb émrawd adan négranblé. I vayan chantè, é si tay vèdwayan. Non a-y sé Gwadloup, é sé péyi an mwen. Gwadloup, Gwadloup, péyi a flanbwayan, péyi a solèy cho, péyi a ibiskis. Tel est mon monde dans le cœur des Antilles. Gwadloup, péyi an mwen, lésé mwen chanté pou Èskè ou ka sonjé ki koté sa té pasé, Défi lycéen-la? Centre des Arts, Centre des Arts, Centre des Arts. Yo té ka fè odisyon a yo an lisé, yo té ka fè le tour des lycées. É sé Centre des Arts manifèstasyon-la té ni lyé, kwa. Sé té on bèl, bèl moman, en. É nou ka palé dè Défi lycéen, ka pwofité dè voyé on fòs pou boug an mwen, David Eugène. A wi, David Eugène, sé té paren an mwen, en. I vrèman soutyenn mwen, sé li ki pousé mwen, i mennen mwen frapé onlo pòt. É vwala, sé tousa, sé richès an mwen, sé èkspéryans an mwen. É dé moun kon David Eugène, sé dé moun ki rèsté gravé, sé dé moun an pé jen pé oubliyé, sé dé moun an pé jen las di mèsi. Paskè pou mwen, on atis pa ka rivé tousèl. On atis ka di kè i ka rivé tousèl, sa pa posib. Ou bizwen moun pou pé sa rivé. Apré on atis, fò i byen antouré, fò i chwazi ékip a-y. Sa, sa trè enpòtan osi. Mwen, pou mwen, sé la réyisit d'on atis, sé sa. Sé ékip a-y, sé fòs a-y osi. Si ékip a-y ka ay an menm sans ki-y, yo oblijé rivé. Mwen, jòdla, an épanoui, paskè an ni on ékip ki ka konprann mwen, ki ka ay an menm dirèksyon ki mwen, é an ni dé moun ki pasé jistèman an parkou mizikal an mwen, kon David Eugène, é jòdla, jiska prézan, sé on moun ka ban mwen fòs. Sé on moun ki toujou ka voyé on ti mésaj ban mwen pou mandé mwen kijan mizik-la ka ay, ka an pé fè ba-w. Donk vwala, sé dé moun osi kon Didier Tabor. Sé dé moun ki toujou ka soutyenn mwen, vwala. Donk on bèl fòs ba yo é mèsi ankò. Palé nou tibwen dè ékip-la, mé détayé ban nou, ékip-la ou antouré dè ki moun, ki moun, paskè yo ka vwè atis-la dèvan lasèn, mé dèyè do a-y, tout lé moun. Sé sa. Sé mwen ki douvan, mé ni dé moun dèyè ka travay rèd, rèd, rèd ban mwen. Alò, an ké koumansé pa pwodiktè an mwen, ki sé on DJ, en, DJ Kawès, big up ba-y, donk sé li ki ka pwodui mwen, en. Donk, an ni Mathieu Plantier, on trè gran dansè dè gwoka, onlo moun konnèt li. Donk vwala, sé li ki osi sé on, i chajé dè kominikasyon an Gwadloup, é sé li ka fè tousa ki an korèspondans avè tousa ki tèni, tousa ki vizyèl, é tousa ki dansé osi, paskè mwen lè an si sèn an ka dansé, donk sé li ka okipé dè tousa, Mathieu Plantier. An ni Sonia Lolial ka rété anba-la. Sé li ki osi rèsponsab tout ce qui est communication aussi pour moi, mais en métropole. Donk vwala, i ka pòté bon, bon, bon mannèv ban mwen, en, Sonia Lolial, di Soso, konsa yo ka kriyé-y. Donk vwala, an ni Thierry Delannay, ki ka konpozé sé mizik-la èvè mwen. Donk vwala, li osi anba-la, gwo koukou a Thierry Delannay, on gran òm ki, en, Volt Face, tousa, sé on parkou, ki fè onlo, onlo bèl mizik, é jòdla nou ka travay ansanm, é sé pa jis on kolaboratè, sé on zanmi. Donk vwala, i ka ban mwen onlo konsèy, an konnèt li, i konnèt mwen. Donk vwala. Mé kijan ou fè konnèt tout sé moun-lasa? Ben, kijan an fè konnèt tout sé moun-lasa? Ben, je pense que c'est mon parcours, hein. Sé lavi ki fè kè jòdla an jwenn sé moun-lasa, éfèktivman, paskè sé dé rankont on pé, sa pa té pwogramé. Thierry Delannay, sa pa té pwogramé, en. Sé lò dè, an té ka fè on ti konsè avè on gwoup k'an ni anba-la, ki té ka, Bwa Bandé, on gwoup kiltirèl osi a mizik tradisyonèl, ki fè kè nou jwenn, ki fè kè nou travay ansanm, ki fè kè pwodiktè an mwen, Kenny, rantré an konèksyon èvè-y, é lè i vwè mwen, konèksyon-la pasé toutswit, paskè sé on moun, sé on fèvan osi dè la kilti. Sé on moun ki ka mandé sa, donk lè i ka vwè on jèn konsa, i vwè on parkou konsa, ça lui parle, tout simplement. I rètwouvé-y adan mwen, é sé sa i bizwen. Fò nou pérénizé mizik an nou. Donk, tou senpleman, nou antann nou o pwennvi kiltirèl, é sé pou sa kè jòdla, an ka vwè kè kilti-la trè enpòtan. Paskè menm adan dé rankont konsa, on jou adan fwadi-la, an ka rankontré on moun, é moun-lasa, jistèman, ka mandé sé biten-lasa. I ka mandé twouvé on chantèz ki ni on èkspéryans kiltirèl, ki konnèt patrimwàn a-y, ki sav chanté gwoka, ki sav chanté bigin. Vwala. É sa, sé dé biten moun ka mandé, otantisité. Donk vwala, sé dé rankont konsa. Mwen, pou mwen, sé dé rankont kiltirèl, en. Paskè tout sé moun-la ki alantou an mwen, sé dé moun a kilti. Sonia Lolial, i ékri, i té ka patisipé adan édisyon a Nèg Mawon. Mathieu Plantier ja fè enpé prèstasyon, enpé manifèstasyon ki alantou di gwoka, sé on gran dansè a gwoka. Vwala. DJ Kawès, ki sé moun ki fèt anba-la, ki fè pati tout vi a-y anba-la. Sé on moun ka jwé gwoka-la kon, lè i ka jwé, kè a-w ka vibré. On moun ki pa konnèt gwoka, ka tann Kawès jwé, ka dansé. Donk sé yenki moun ki an kilti-la. Donk vwala, apré mwen, an sé on moun, an ka viv avèk tan an mwen. Jòdla, ni plen mizik, ni plen enfliyans, ni enfliyans afro, ni trap, ni tout kalté mizik. Mwen ka kouté tout mizik, mé sa ki byen, sa nou ka fè, travay-la nou ka fè la avèk ékip an nou la, sé kè nou ka alyé lé dé. Sétadi nou pa ka lagé sa ki tan nou, mé nou ka fè on mélanj, on èspès dè sòs kréyòl, en, pou sa pé sa plè tout moun, pou sé timoun a 15 an la, ki enmé kouté trap, ki enmé kouté dancehall, rètwouvé-yo an mizik an nou osi. Vwala, sa nou ka fè, sé mélanj-la, é sé mélanj-la ki bèl. Sé vré kè lè ou ka asosyé travay a DJ-la, dayè, mwen byen plasé pou sa, paskè sé on DJ osi. Oh là là! É ou, antankè chantèz, sé vré kè lè ou ka kouté-w, an ni tandans a rèflété, a vwè konsidéré kè sé on DJ ka palé. Sé vré? Eben. Donk sa vé di kè non sèlman ou byen antouré, mé pa travay a DJ-la, an ka vwè kè i anlè-w, travay-la. Eben, mé tan myé, en. Eben, vwala, en. Dé kèsyon adan on sèl kèsyon. Wi. Ou palé mwen dè Bwa Bandé. Wi. Sé on gwoup ou monté. Ou ké palé nou dè-y. Mé lè ou vwè ou anba-la, adan frijidè-la, an fwadi-la, wi, la nou byen, nou an Gwadloup, tousa. Kijan ou ka santi-w anba-la? Ki nòstalji kè ou ka ni pa rapòt a isidan? Nostaljik an mwen, ében, an ja di zòt tout biten, en. Paskè si zòt ka kouté Vwayajé, Vwayajé sé nostalji an mwen. Anvi vwayajé, ouvè lèspri an mwen, sòti koté sit, alé pli lwen. Anvi vwayajé, vwè dòt vizaj, chanjé péyizaj, kité sistèm-la, sa pliyé bagaj. Ankò onlo moun ki an sitiyasyon an mwen, ki ka pati anba la, jistèman, pou rézon pwofésyonèl, pèsonèl. Bon, sa rivé mwen. Fò di osi kè mwen, an ni désè a papa mwen ki fè kè an té bizwen on rènouvo. Donk, sa pé rivé tout moun. Mé sé vré kè kè an mwen an Gwadloup. Kè an mwen an Gwadloup, enspirasyon an mwen an Gwadloup. Donk, fòséman, anba la, sa bèl, paskè ou ka viv byen anba la, ou ni tout biten. Mé lè ou ataché a il a-w, fòséman, ou ni dé moman dè nostalji. Sitou an péryòd kannavalès, lè ou ka tann, ay, mésyé, é ou an fwadi-la, ou pé pa pati. Fòséman, ou ni dé moman nostaljik, é sitou, sé fanmi an mwen. Manman mwen isi, vwala. Apré mwen, an pa vrèman ka fè tout vi an mwen an frijidè-la, sa sé si. Mwen, vi an mwen, a on moman ou on lòt, fò an vin fini isi, fòséman. Mwen anvi mwen an péyi an mwen. Donk, fòséman, sa pa toujou évidan, mé anba la, ni onlo koté pozitif, kon isi osi, é ni koté négatif a yo toupatou osi. Chak moun ka touvé kont a yo, en, moun ka rété la yo ka santi yo byen, en. Mwen, a pa paskè an ataché a il an mwen k'an ké di moun non, fò rété an péyi a-w, machen. Paskè wi, péyi an nou bèl, mé nou ni osi dé baryè, sèten baryè kè, vwala, kè jòdla nou pé pa franchi, é kè an ka èspéré kè dèmen nou pé franchi. Sé pou sa kè mwen, jòdla, an on òptik kè menm si anba la, an pa vrèman ka fè vi an mwen, mwen anvi konstwi dé biten isi, an ka fè kon kaz an mwen isi, an ni onlo pwojé. Donk vwala, an pa ka oubliyé, toujou, an pa ka oubliyé la an sòti. Apré, ou pé pran chimen diféran. Mé wi, sa, wi, mé Gwadloup an mwen ka manké mwen touléjou, mé vwala, an ka aprann a viv avè sa. Palé nou tibwen dè gwoup Bwa Bandé. Déja, poukwa non-lasa ? Ay, Bondyé ! La, pa kont, fò nou té kriyé misyé Rodrigue Théophile, paskè sé li ki prézidan a gwoup-lasa, misyé Rodrigue Théophile avè Martine Geneviève. Alò, Bwa Bandé, an ka kwè, an pa sav si sé ti koté afrodizyak la, mé an ka pito kwè kè sé Bwa Bandé, sa vlé rèprézanté biten solid, en, kè nou la ka rèprézanté an frijidè-la, kon yo ka di, paskè bon, sa pa évidan, en, dè fè kannaval anba la, en, nou pa ni tout sé kondisyon-la, ni fwadi, tousa, é kè vwala, kwa, yo bandé, yo rèd konbatan. Yo ka lité, yo konba la, sa ka fè on bon moman yo ka fè, é yo pa pliyé, kwa. Donk vwala, wi, Bwa Bandé sé on gwoup a mas ki ka fè osi, ni on sèksyon mizikal, donk ki ka fè gwoka é tousa. Sé on gwoup a kilti-la, ki ka jistèman pérénizé kilti-la, ki ka rasanblé tout sé Antiyé-la anba la. Vwala, ki ka fè onpé manifèstasyon, ni on dòt manifèstasyon ka vin byento o mwa d'òktòb, on gwo mouvman kiltirèl ka rasanblé tout sé Antiyé-la é òt, en, é nou ka rèprézanté mizik an nou, nou ka fè bon mas, tout sé gwoup-la envité, nou ka fè gwoka, é vwala kwa, sé on trè trè bèl gwoup, é pou mwen, i pa menm asé koni paskè yo ka fè onlo, onlo biten, yo ka fè onlo biten anba la. É sa ki té bèl, sé kè ni on lyannaj, en, kòm mon dènyé tit, en, kè ni on lyannaj ant Lagwadloup é Lafrans adan sé mouvman-lasa. Paskè yo ka fè onlo, onlo, onlo bèl biten anba la. An ki jan ou fè rètwouvé adan gwoup-la ? Ben, tou senpleman, en, lè an rivé anba la, an touvé mwen ka travay, an ni ti kotidyen an mwen, mé mwen, an sé on moun djòk. An sé on moun, an pa enmé rèsté sizé, an pa enmé rèsté an plas, fò an fè on biten. Wi, an té ni mizik an mwen, an té ka travay dè koté an mwen, mé sa pa té asé. Fò an té rètwouvé ti piman an mwen, fò an té rètwouvé-y. É an té ka chèché jistèman on gwoup a mas, on gwoup a gwoka, on biten konsa kwa, on biten kiltirèl pou an pé sa, menm jis dansé, en, on biten pou, vwala, pou défoulé mwen. É ben, jistèman, on moun an mwen di mwen wi, ni on gwoup la, non a-y sé Bwa Bandé, vin vwè on jou, yo ka fè chanté Nwèl. Sé té péryòd a désanm, yo ka fè chanté Nwèl. Épi an ay la, é éfèktivman, an tann yo an tan kè, an chanté Nwèl, en, yo ka chanté chanté Nwèl a yo, té ni on batri, mé té ni osi enstriman a mas, machen, é sa byen plè mwen, kwa. Épi lè landèmen, an pran lé kontak, lè landèmen, an kriyé misyé Rodrigue Théophile la, é toutswit, i adéré, é jistèman, bon, an palé dè parkou an mwen, i ay chèché, la, i vwè sé mwen, Jessica Baden, machen, i té pi kontan, donk vwala. Épi nou lyanné konsa, épi nou ni tan fè onlo, onlo bèl biten. Bon, alè an pa two, two fonksyoné avè yo, paskè pa rapò a karyè an mwen, fò fè dé chwa osi, paskè, kon an di, an ni fanmi an mwen, tousa, mwen, sa présyé. Paskè si an pa ni fanmi an mwen, an pa chanté. Donk, défwa, fò fè dé chwa. Sé on gwoup an ké toujou soutyenn, an ka fè dé prèstasyon, notaman, byento an òktòb pou lè gwo mouvman kiltirèl an ké avè yo. Mé jòdla, an pé pa èt avè yo tout tan, kon avan. Paskè an ni mizik an mwen, fò an travay ba piblik an mwen, fò an ba yo lè maksimòm. É kon an di zòt, sa ka pran mwen onlo tan. Donk, éfèktivman, sé jou-la, an pa two avè yo, mé sé on bèl gwoup, on bèl mouvman. On bèl mouvman. É Akiyo ja ni tan désann avè yo, en. A wi. Akiyo ja ni tan fè dé bèl manifèstasyon avè yo. Donk, yo ja wè level-la. Épi, an trè kontan, i sé on trè bèl gwoup. Big up, Bwa Bandé. Alò, palé nou dè chwa. Ki jan ou ka fè chwa-la, jistèman ? On chwa, paskè jòdla, mizik an mwen ka pran on dòt dimansyon. An ka vin avè Vwayajé, an ka vin avè Lyanné. Piblik-la enmé sa. É vwala. Donk, sa ka pran on dòt dimansyon. Donk, fòséman, pi biten-la ka ay wo, pi biten-la ka mandé-w tan. Donk, fòséman, jòdla, an oblijé fè on chwa. Sé swa an ka rèsté avè Bwa Bandé, vwala, an ka rèsté avè Bwa Bandé pou nou ay défilé, pou nou jwé, ouswa an ka pofiné mizik an mwen osi. Donk, chwa-la, étan doné kè Rodrigue Théophile i adan menm dirèksyon ki mwen, sa vin tou natirèlman. Li menm ay di mwen, a wi, jòdla, Vwayajé ka fè travay a-y, vou osi, fò-w a la wotè, fò-w pé sa travay pou ba moun-la sa i ka mandé. Jòdla, la, nou ka préparé on twazyèm tit, sa ka mandé tan. Donk, fòséman, ben, san menm pa ni ayen, kwa, sa vin tou natirèlman, fò an té fè on chwa. Donk, chwa-la, an fè-y, mé sé pa on chwa radikal, en, sé pa konsi, non, ben, machen. Non, an toujou a lékout dè sa yo ka fè, yo toujou ka tyenn mwen enfòmé dè choz, mé mwen, an ka travay mizik an mwen, é yo, yo kontan ban mwen. Yo kontan. Sé sa. Lè yo ka envité mwen si sèn, yo pa kriyé mwen yenki pou an fè gwoka, paskè mwen an ka fè gwoka, an ka fè mas. Yo ka di mwen fè mas, mé fè mizik a-w osi. Vin avè Vwayajé, nou ka transfòmé-y, nou ka mété-y an mas-la. Donk vwala, sé dé moun ka ban mwen fòs-la, yo pa la pou, vwala, bon, vin chanté gwoka a-w. Non, yo ka di-w, wi, vin chanté gwoka a-w, mé chanté mizik a-w osi. Nou ka transfòmé-y. Èskè Vwayajé-la ka pèmèt vou dè vwayajé ? Alò, Vwayajé ka pèmèt mwen, wi, dè vwayajé tibwen. Biten-la ka vin tou dousman. Mé bon, la, jistèman, Vwayajé ka fè mwen ay an Matinik, ka fè mwen ay an Gwadloup, en, kanmenm, en. Donk wi, pou mwen, sé le début, en. Pou konpozisyon a Vwayajé, èskè avan ou té konpozé, ou pran on fèy blan, épi ou ka mété dé dèstinasyon, épi ou di, an tèt a-w, ou fè imaj a-w, sèn a-w ? Ben, an tèt an mwen déja, sé té an péryòd a désanm, donk fòséman, an té an plen nostalji an mwen. É sé DJ Kawès ki voyé on enstrimantal ban mwen jou-lasa. É on enstrimantal reggae, paskè mwen, fò-w sav kè an trè reggae osi, é an enmé konpozé si reggae. É voyé ti reggae-la, é ti reggae-la té ka ban mwen li menm. É kòm an té ja dan on éta dè nostalji, ében, yenki ékri, sa, sé on biten ki pa ka, vwala, pa ni, lè sa ka vin, kwa. Ki pa ni rivé souvan, mé lè i vini, i vini. Vwala. Sé vré, en. Défwa, an pé douvan on fèy-la, konsa, fèy-la blan. An ja dansé, an ja maté, an ja gadé télé, an ja manjé dé twa galèt. Pa ni pon enspirasyon. Lè biten-la ka vin, i ka vin. Donk vwala, sa tonbé o bon moman, é sé sa osi ki bèl avè DJ Kawès, sé kè i vwè kè péryòd-la, sa sé on péryòd ki asé difisil ban mwen, péryòd a Nwèl, paskè sé péryòd a lanmou, a partaj avè fanmi-a, sé on péryòd ki trè difisil ban mwen, é i réisi kapté sa, é i di, tyen, an ka pwofité, bon, pran tan a-w, en, mé mi, an ka dépozé sa la. É lè ou ké ni, an pa présé, wè, lè ou ké ni on ti moman tan, gadé si ou pé fè on biten si-y. Sé ègzaktèman sa i fèt. É mwen, lè i ban mwen mòso-la, an pa pran-y, an manjé-y. Paskè an té ni biten a di. É vwala, an fè Vwayajé. Anvi vwayajé, ouvè lèspri an mwen, sòti koté sit, alé pi lwen. Anvi vwayajé, vwè lòt vizaj, chanjé péyizaj, kité sistèm-la, sa piyé bagaj. Anvi vwayajé, ouvè lèspri an mwen, sòti koté sit, alé pi lwen. Ou wè ki idé vidé kè a-w ? Vwala. An délivré mwen é an lagé tou sa an té ni a lagé. Sa pati dè on reggae, gadé sa. É sa vin Vwayajé, kwa. É jistèman, sé la dézyèm étap. Lè nou vin douvan Thierry avè sa, an reggae, i fè, a wè, nou kay travay alè. É bim, sa travay. Gwoka, nou mèt ka adan. Sé Kawès menm ki jwé ka-la. Sé nou menm ka fè biten an nou. Donk vwala, é Thierry komansé jwé, nou, vwala. Lè nou fè mòso-lasa, nou pansé kilti. É vwala, sa donné Vwayajé. Èskè tout èkspéryans a-w, mélanj a tout jan a mizik, pèmèt kè jòdijou, adan mizik a-w, ou pé mèt sa ou vlé é konpozé jan ou vlé ? Sé ègzaktèman sa. Ègzaktèman sa. Sé kè adan mizik an mwen, an pé mèt sa an vlé, mwen. Mwen, an ka maché a lenspirasyon. Donk wi, sé sa richès an nou, sé pa yenki richès an mwen, paskè an ka pwizé an ékip an mwen, yo ka pwizé adan mwen. É wi, sé sa richès an nou jòdla, sé kè nou ka fè an sòt dè mèt tibwen sèl a tout moun an mizik an mwen, kwa. É pou fin évolyé, twazyèm mòso-la ka vin, zòt ké ni biten a di mwen osi, paskè la nou adan on lòt dimansyon ankò. Donk vwala, nou la pou, nou ka gravi lé zéchlon, kon yo ka di, épi wi, nou pa pè mélanjé, paskè sé la tandans dè mentnan, en. Sa i ka maché, en. Mélanjé lé biten, mélanj dè kilti, machin. Donk nou osi, en, nou ni on bèl kilti, nou ni on bèl richès, lang an nou bèl, le créole est beau. Donk vwala, en. Donk nou ni onlo bèl biten, nou pé mélanjé a pa mal dè biten. Pa rapò a dimansyon-lasa, jistèman, paskè tout biten ni on débi, ou ka évolyé ofiramézi ou ka monté lé zéchlon. Èskè kèlkèpa sa pa ka fè-w pè ? Avan, an té pè. Avan, an té pè. Lè an té ka chanté avan antank Jessica Baden, an té pè onlo, paskè an té tou jèn, an té inosan, an pa té ni onlo èkspéryans. Menm santimantal, en, sa kont. Santimantal, menm pwofésyonèl, an pa té ni onlo èkspéryans. É wi, avan, an té pè. É jòdla, sé pou sa an ka rèvin an fòs, sé kè nou té ka palé dè sa yè. Anplis, sa biza, ou ka di mwen sa. Sa biza. Paskè jòdla, an pa pè. Jòdla, an pa pè. Èkspéryans an mwen ka fè kè jòdla, an pa pè ayen ankò. An la yenki pou pwofité, pou ba moun bonè, é an la osi pou fè mwen plézi. Pa ni baryè ankò sa. Lè an ka fè on mòso, an pa di mwen, a, mòso-lasa fò i tib. A, mòso-lasa, si i pa tib, an pa byen. Non, an ka fè mòso-la, é mòso-la ka fè chimen a-y. Si i pou monté, i ké monté, si i pa pou monté, i pa pou monté. Mé mwen, sa an mèt tan-la, an mèt adan mòso-lasa. Épi, si piblik-la ka adéré, tan myé. Si i pa ka adéré, i ké adéré o pwochen. Mwen pa pè ankò. É vwala. É sa ki ka fè la féblès dè lòm, sé kè lòm ka pè. É lè ou ka pè on biten, menm si sé pou rézon pwofésyonèl, lè ou ka ay chèché on travay, si ou pè, ou ja ka pati avè 50 pou san dè chans an mwens. É sé sa, mwen, jòdla, an pa pè. An a 200 pou san dan tout biten an mwen. Ékip an mwen pa pè paskè yo ni konfyans adan mwen. É sé sa ki ka fè fòs an nou jòdla. Lè ou konpozé mizik a'w, chanson a'w, èskè ou té ka atann vou a rézilta jòdila? Non. An ké di non. Paskè sé vré kè mwen, an enb, en. Lè an ka fè on mòso, lè mòso-la fin, Thierry pé di'w sa, an toujou ka pléré. An toujou ka pléré. Donk, paskè sé déja on satisfaksyon pèsonèl, paskè adan mizik-lasa, an ka ba onlo dè pèsonn an mwen. É sa ka vin dè kè-a osi. Wi, sa ka vin dè kè an mwen. Sa moun pa sav la, sé kè on atis, lè i ka fè on mòso, lè i si sèn, mé i ka distribiyé tèlman énèji. Sé enkwayab, en. Défwa, on atis ka sòti dè on sèn, pétèt i fè on mòso, i té sizé, èvè on gita sizé, moun-la pa vwè'y boujé. Mé lè atis-la désann si sèn, i pa ni onlo énèji ankò, en. Sa, paskè i ka dépansé onlo énèji, en, pé enpòt atis-la, menm DJ-la, lè zò ka si platin-la. Ay, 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 lè moun ka dansé, sé énèji a zòt zò ka ba sé moun-la, en. Donk vwala, moun ka épuizé énèji an nou. Énèji, konsantrasyon. É konsantrasyon. Donk, wè, sa demann énòméman. Sa demann énòméman. An kijan ou ka fè enspiré'w pou konpozé? Ében, enspirasyon an mwen ka vin tou dabò dè fanmi an mwen. Fanmi an mwen. Sé fanmi an mwen ka ban mwen enspirasyon déja, paskè sé lanmou. Sé lanmou ki ka fè kè jòdla an doubout. Sé lanmou a papa an mwen ki ka fè kè jòdla an aksèpté mò a'y é kè an ka viv èvè mò a'y. Sé lanmou a'y. Paskè pou mwen, Thierry di mwen sa dènyèman, sé kè pou'y, lanmò, on moun pa ka mò, tou senpleman. On moun pa ka mò. On moun mò lè ou éfasé souvni a'y, lè ou pa pansé a'y. Mé lè ou ni moun an kè a'w, lè ou ka pansé a moun-la, moun-la pa mò. I pa la fizikman, mé i pa mò paskè i ka viv an kè a'w. I ka viv an kè a'w. É ka akonpanyé'w toupatou. I ka akonpanyé mwen toupatou. Donk, sé lanmou ki ka fè kè jòdla an ni enspirasyon. Sé lè an ka pansé a... nou pé la trankilman ka palé, on moun ké souri, mé souri-lasa ké pansé a papa mwen. Ében sa ké fè an souri, an ka souri a lavi, an ka di jòdla i éré, i ka vwè an épanoui, i kontan. Manman mwen, lè an ka vwè i kontan, i fyè, i tout biten, i ka maché. Vwala. Manman mwen sé on fanm solid, on fanm doubout. Manman mwen sé, a wè, manman mwen sé lò. Lè an ka vwè jan i ka konbat lavi, jan i doubout dèyè sa, sa ka ban mwen onlo lanmou, sé enspirasyon an mwen. Manman mwen byen, manman mwen an bòn santé, sé enspirasyon an mwen, sé fanmi an mwen ki ka fè timoun an mwen an bòn santé, ka jwi lavi. Sa bèl, tou sa sé enspirasyon an mwen. Donk vwala, mwen, enspirasyon an mwen ka pati dè fanmi an mwen, dè moun, paskè sé moun osi ka ba'w lé vibes. Mé sé yo ka fè enspirasyon an mwen, en. É sitou, Lagwadloup, fòséman. Sé la an sòti, sé la i ni tout biten an mwen, fòséman. Donk wi, sé sa ki enspirasyon an mwen. Y a pas de faux-semblant, sé egzaktèman sa. An kijan ou ka fè lyanné, jistèman, lè a mòso a'w, antrè fanmi a'w, paskè ou ni vi pèsonèl a'w, é ou ni vi artistik, an kijan ou ka fè lyanné lé dé? Sa tèlman senp avè fanmi an mwen, sé kè an pa bizwen fè biten, anfèt, pou sa lyanné. Nou ja an lyannaj. Nou ja an lyannaj. Èskè déja, a la baz, moun-lasa té ja entérésé pa sa ou té ja ka fè é kè i ka suiv ou é kè sa ka fè an sèl? Vwala. O papa, manman, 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 pa bizwen palé ankò. Mais mets-toi là, mais mets-toi à ma place. Manman, manman. Sé egzaktèman sa, t'as tout compris. Sé egzaktèman, fanmi an mwen ja an lyannaj avè mwen. Sé kòm Lyanné, Lyanné pa fèt pou ayen. Adé nou ké pé alé, lyanné nou ké rété. Si'w vlé, si'w vlé, si'w vlé. Vin koté mwen, pasé men a'w asi mwen, karésé mwen. Lyanné sé on istwa dè koup ki, sé on mésaj, jistèman, kè menm adan on koup, la baz, sé la kominikasyon, sé maché ansanm, donk fò nou lyanné pou nou pé sa maché, sé menm biten-la avè fanmi a'w. Si ou pa an akò avè fanmi a'w, si ou pa lyanné fanmi a'w, sa ké toujou bloké a on moman ou a on lòt. Donk mwen, biten an mwen, fyèté an mwen, sé kè jòdla an ni on fanmi ki ka sipòté mwen, on fanmi ki toujou ankourajé mwen, ki ka ay an menm dirèksyon ki mwen, ki fè onlo sakrifis osi pou mwen, paskè sé yo ki achté enstriman ban mwen, sé yo ki pousé mwen, ki mèt mwen adan enpé konkou, paskè mwen an fè enpé dans, en. Dépi tou piti, an ka fè dans, paskè sa ka konté osi, sé le milieu artistique, yo toujou pousé mwen adan tout biten. Pa ni on aktivité an té ka mandé lé paran pou yo di mwen non, en. Okontrè. Donk vwala, ojòdla fanmi an mwen, ni ti fanmi an mwen osi. Yo an menm dirèksyon ki mwen, donk vwala. Pou mwen, an pa té ni a lyanné yo, paskè nou té ja an lyannaj. Alò, palé dè enstriman. Ki prèmyé enstriman, apa dè djembé-la, ou ni an mémwa, la ou koumansé? Alò, prèmyé enstriman, sé, an té ni on ti senté. An té ni on ti senté, bon, an pa byen konnèt li, en, mé sa té ka édé mwen, paskè pou mizik an mwen, pou chèché on nòt, sa toujou pratik, é sé papa mwen ankò ki té achté on senté, en, paskè nou, an ni on frè é on sè, donk kòm sé on moun ki toujou té enmé lamizik, i té ké ni achté enstriman. Enstriman té ka bat zèl an kaz-la. Défwa té ni enstriman ka pran pousyè, yo la. Jwé, jwé. Donk vwala. Omwen adan lé twa, i touvé yonn ki sa ka entérésé. Donk tan myé. Donk wi, non, wè, sé té on senté. Et puis, c'est vrai que l'instrument qui m'a le plus marqué, c'est vraiment le ka, quoi, le djembé. Mais oui, le premier, c'était, ouais, c'était un synthé. Alò, ou di, adan Lyanné la, sé on istwa dè fanmi, sé on istwa entim osi. Paskè lè ou ka kouté chanson-la, sa ka fè'w sonjé entèvyou a Pipo. Pipo di kan i voyé mésaj-la pou on moun, kan i voyé ti son-la pou on moun, é moun-la ka konprann sa, enposib. Wè, sa té bèl. Wè. Alò, jistèman, sé vré kè mòso-lasa pwofon, mé détayé ban nou. Lyanné, en, Lyanné sé on déclaration d'amour. Lyanné sé on mésaj. É Lyanné sé lanmou. Sé on mésaj ba tout sé moun-la ki enmé yo la, surtout les personnes ki viv an koup, en, sé moun-la ki an kaz. Kon an té ka di talè, en, fò pa'w pè. Pa pè. Oh, non, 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 non. Jis tan solèy-la lévé, wè. É mwen, jòdla, an pa pè. Kisaswa an mizik an mwen, kisaswa èvè nonm an mwen, an pa pè di sa an ka pansé. É èvè Lyanné, jistèman, an pwofité dè Lyanné pou déklaré sa an ni ba'y. Paskè lanmou bèl. É souvan, adan on koup, nou ka oubliyé di nou kè nou enmé nou. É sa, pé enpòt, menm si sa ka fè 10 an ou èvè on moun, sé enpòtan dè di kè ou enmé'y. Paskè menm apré 10 an, moun-la ka konprann i konnèt vou tèlman kè, bon, sa yé, i konnèt mwen, i sav an enmé'y. Mé non, si ou pa di li, paskè nou sé dé èt imen, nou tout ni féblès an nou, nou ni dé moman dè dout. Ni dé moman dè dout kè pon moun pé pa èspliké, en. Défwa sé an tèt an nou konsa, paskè nou sé dé èt imen, sa nòmal. Mé fò ou ni on moun owa'w ki sav di'w je t'aime, ki sav di'w mwen enmé'w, mi ama ou, I love you. Vwala, ki sav di'w je t'aime. É Lyanné, sé tou senplèman sa. An ka déklaré flanm an mwen, an ka di'y an enmé'y, vwala, an pa pè. Mé ki koté ou ay chèché, ki koté ou ay pwizé sé mo-la? A ben, sensèman, en, sé mo-la, an pwizé yo paskè sa an vokabilè an mwen, en, sé dé mo k'an ka anplwayé, en, sé manèt a tchè an mwen, sé dé biten an pé di, sé dé biten an on koud foli, en, k'an di'w sa, ou sé manèt a tchè an mwen. Pa pè, pa pè, é an ka di pa pè paskè an sav kè ni dé moun, menm lè ou byen an vi a'w, pa fè pon éka, l'être humain peut douter. Pé enpòt, lè ou an koup, fòséman, l'être humain peut douter. Donk, sa ka fè toujou plézi dè ni on moun owa'w ka di'w dé bèl biten. É apré, adan Lyanné, pa ni enki pawòl an mwen, en. Ni pawòl a'y osi. Ni pawòl a dòt moun. Ni pawòl a dòt moun. Donk, vwala. Donk, sé pou sa nou, sé Lyanné. Sé pou sa Lyanné. É sé osi on mésaj pou, sé vré kè souvan, an ka di kè sa k'ay pi lwen ki sa, paskè Lyanné, sé solidarité, sé maché ansanm. É sé vré kè ça s'arrête pas qu'au couple. A pa yenki adan on rèlasyon amoureuse kè fò'w lyanné. Fò'w lyanné an vi a'w, èvè fanmi a'w, fò'w lyanné. Èvè zanmi a'w, èvè dé moun, èvè Gwadloupéyen. Fò nou lyanné, fò nou lyanné, fò nou maché ansanm. Lè nou bizwen dwa an nou, lè nou bizwen fè nou tann, fò nou lyanné, fò nou maché ansanm. É sé pa yenki lè nou bizwen on biten fò nou lyanné. Fò nou pé sa édé nou antrè nou, menm adan dé moman où tout biten k'ay. Vwala. Donk sé on mésaj osi kè pèp-la, fò nou lyanné, fò nou solid, fò nou ansanm, paskè sé ansanm kè biten ka rivé. Sé ansanm kè lé choz, lé pòt ka ouvè. Moun pa ka rivé tousèl. Pandan ti kozé-lasa, si sé pou nou té palé, nou té rété palé on étènité. Ah, oui. Paskè pawòl ka menné pawòl. An té anvi kè ou ban mwen ti pasaj a Lyanné. Wè. Yépa, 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 yépa. Pa di ou pé pa, si ou pé pa rivé. Éya, éya, yépa. Pa di ou fè, si ou pé pa fè. Éya, yépa. Fò pran tan a'w èvè moun ou enmé. Pa pè. Pa pè, ou sa sé vou anflé, malgré sa ki pasé, lanmou an mwen pé ké bésé. Ou sé dan lavi an mwen, bò sa kò an mwen, manèt a tjè an mwen. An sa vou ni respé, ou pé fè sa ou vé, sa vé sé vou ka koumandé, non, non. Tou pou sèl-la an vérité, pou moun pé ké fè an rèkilé. Vini koté mwen, pasé men a'w asi mwen, karésé mwen. An sa vou ka fè sa byen, désann pi ba. Fè sa ou anvi dè mwen, sa ou sé tan mwen. Pa pè manjé, an sa vou fè, mé dévoré mwen. Pa pè, oh non, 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 non. Jis tan solèy-la lévé, wè. Pa pè. Mèsi. Gadé entèvyou avè Pipo, an ja ékri on mésaj osi, an pa pibliyé. Mé réyaksyon a tout nonm. Paskè mwen, mé di, mwen, dé choz, franchman. Wi. É dayè, Pipo, sé té réyaksyon a-y osi, a dé choz, la, la, ou ka di désann pli ba. Karésé mwen, an sav ou ka fè sa byen, désann pli ba. Fè sa ou anvi dè mwen, ta ou sé tan mwen. Pa pè manjé an sav ou fen, mé dévoré mwen. Pa pè. Wè, sé nonm-la, wè. Zò pa kouté rèstan pawòl-la, mé désann pi ba. Wi, désann pi ba. Alò, nou pa la pou, wè, nou pa la pou fè fo sanblan. Alò, ou ka koumansé par le haut. Fò byen on moman, fò ou désann, fòséman. Désann pi ba, pa pè désann pi ba. Ou sé ta-w, sé tan mwen, nou pa pè. Mé fò ou sav kè mwen mèm pa pè tan, yo di tan sé lajan, pou vou sé santiman, wè. Ki ka grandi, ka mûri, ka fléri. Ou sav kè sa pa ni pri. Et regarde droit devant, laisse ton corps suivre le vent qui t'emmène vers le bon temps. É zòt tou lé dé ka fè on sèl. É nou tou lé dé ka fè on sèl. Donk zòt pé asé diféran térè. Voilà. Ki biten kè ou pa jen ozé palé é kè ou té vlé palé ki asi kè a-w? Ah bon, tu me prends de court là, par contre. Sé vréman, an pa sav ka pou an di-w, en. Ni onlo sijé kè an té, anfen, mé an menm tan, mwen, an pa sav si an té anvi palé dè sa, paskè ni dé sijé, ni dé déba ki, pou mwen, a pa fòséman on déba kè pou ni an entèvyou. Kè sa, vwala, sé pa, je sais pas, an pa sav ka pou mwen di-w vréman, paskè, wi, ni onlo biten an té anvi palé, mé pa fòséman an entèvyou. Ni dé biten an enmé palé, pa ègzanp, la, nou pé fini entèvyou-la, é an ka di-w, ben, an té anvi palé dè sa. Mé sa sé on biten kè nou ké palé a dé. Mé apré, entèvyou, moun ka kouté, chak moun ni avi a yo, chak moun ni fason dè pansé a yo. É wi, ni dé biten an anvi palé, mé an sav kè sé ké on, pétèt, lè an ké palé, sé ké kòz pèsonèl, é an ké pétèt palé ba moun, ou vwala. Mwen, an la pou fè mizik an mwen, lè an kay isi an entèvyou, mwen sé dè mizik an mwen, dè vi an mwen an enmé palé. Ou pa anvi blésé moun? An pa la pou blésé moun, pou kontraryé moun. Mwen, an la, kon an di zòt, an la pou ba moun lanmou, pou fè moun ri, pou moun sav tibwen plis dè mwen, paskè sa byen bèl on mizik, mé fò ou sav ka ki artis-la, ka i andidan, dèdan, dèdan, di landidan dè li. Donk vwala, wè, sé sa ki enpòtan. Vu la conjoncture actuelle, ni onlo biten ki ka pasé, ni onlo biten ka fèt, ki sé isi, ki sé anba la. Vwala, sosyété an nou fèt on jan kè, wi, ni dé biten ki pa fòséman nòmal pou moun, vwala. Mé mwen, sé dé biten, an pa ka trakasé tèt an mwen, lavi-la bèl, é vwala. Mé wi, fòséman, sé dé sijé, an fonksyon dè la péryòd kè, wi, ou anvi abòdé, mé pour ma part, antouka, an pa bizwen fè-y adan on entèvyou. Sé on biten an pé palé avè on moun, avè-w, avè machin, sé on ti déba trankil. Mé non. Sinon, tou sa an ni a di an entèvyou, an ka di, é an ni la chans, jistèman, dè èt an entèvyou avè dé moun byen senpatik kon vou menm, vwala, ki ka konprann mwen trè vit. É nou ka lyanné trè vit osi. Nou ka lyanné trè vit, donk pawòl-la fluide é vwala, kwa. Nou ka ba piblik-la sa i enmé, sa i vé tann, épi on s'arrête là. Sé myé. Ou ka dégajé onlo jwa, ou ka rèflété tou sa ki adan-w, atravè mizik a-w, atravè pèp a-w osi, piblik a-w ki douvan-w pafwa. Mé kon tout èt imen, tout moun ni penn a yo, ni jwa a yo, ni ti pwoblèm a yo, ti sousi a yo. É sé pétèt sa osi kè ou té vlé palé brèvman. Mé sa bèl dè vwè artis-la, la ou kay, pétèt ou kay adan diskotèk, ou kay adan swaré, ou kay adan fèt, ou ka vwè si podyòm, tou sa, ka chanté, sa bèl tou sa. Mé odèla dè sa, artis-la sé pa yenki sa. Ben wi. Artis-la sé dòt biten osi. É mwen sé sa ki ka entérésé mwen. Paskè non a émisyon-la, sé Mikwotwotwa a kay pasé. É adan émisyon-la, sa ka palé dè tout biten, san èksèpsyon, san démagoji, é sé on mannyè dè montré lé moun ki ka gadé émisyon-la, fò pa kè émisyon-lasa ka sanm émisyon a tout moun. Wi. Fò kè, kèlkèpa, lè yo ké tann on biten adan, yo ké di, pou mwen, pa té ka tann mwen kè misyé té pozé kèsyon-lasa, i té fè nèg-la douvan'y la palé konsa. Sé sa osi émisyon-la. Wè, ben sa bèl. Ou kay krézé dé koté kè pon moun po jen fouyé. Wè, papa. Non, mé sa bèl déja, rien que le fait de parler créole, sa bèl, en. Paskè lang an nou bèl, donk déja, vwala, sé déja on bèl biten. An ki jan ou ka défini Keyssy jòdijou? An ki jan ou ka vwè'w? Ben, Keyssy, déja, prèmyé biten an ka di, en, souvan, sé kè Keyssy épanoui déja. Keyssy sé on artis akonpli, on artis ki sav la i vé ay, on artis ki byen antouré, é Keyssy sé on militan, on militan dè patrimwàn an nou, dè péyi an nou, ki pa ka oubliyé la i sòti, é ki pa pè mélanjé lé sòs pou ba piblik a'y bon plézi. Vwala, senplèman sé sa Keyssy. Ka ou té anvi rajouté dè tout sa nou ja di? Ben, déja, an té anvi rèmèsyé'w, paskè sa ou ka fè la bèl. Vrèman, en, la, an ka palé ba'w la, an ni frison. Sa ou ka fè la bèl, paskè sé prèmyé fwa yo ka fè mwen on entèvyou konsa, ou an ni lokazyon dè èksprimé mwen konsa, an kréyòl. Donk sa bèl, paskè pou mwen sa pa ka rété yenki on entèvyou, kwa. Sa bèl, sa pwofon. La nou kay fin la, an kay adan on dòt léta. La sé sa spirityèl. La an fin entèvyou a'w la, an adan on dòt léta. É sa sé gras a vou. Travay-la ou ka fè la bèl. Donk déja, mwen an té anvi rèmèsyé'w. É big up vou vrèman, paskè travay-la ou ka fè la, la, an kréyòl, ay chèché artis-la, vin an kaz-la, paskè la nou an kaz an mwen la, en. La nou an kaz a batè. Donk vwala, ou ka déplasé, ou ka vin vwè artis-la, ou ka fouyé. Vwala, sa sé on bèl travay, é woulo bravo pou sé biten-lasa. Paskè sé dé moun kon vou ki ka fè la Gwadloup avansé. Ki ka fè la Gwadloup avansé. Donk mwen sa bèl, déja an té anvi rèmèsyé'w. An trè kontan jòdla, ou égéyé jouné an mwen, an kay pasé on bon ti jouné. É an té anvi rèmèsyé tout piblik an mwen, ékip an mwen, tout sé moun-la ki ka soutyenn mwen la. An ka di zòt kè an la, kè an pa ka moli, an pé ké moli, é kè menm si an ka pran tan an mwen, an pa ka ladjé. Travay-la ka fèt. Souvent, je mets ça sur mes statuts. Taf-la ka fèt. Taf-la ka fèt. I pa moli menm. É nou ka pòté mannèv. É mèsi ankò. Mèsi anpil. Mèsi a tout sa ki ka soutyenn mwen. Mèsi sa ki dèyè do an mwen. Mèsi a tout sé moun-la ka voyé mésaj ban mwen. Menm si an pa réponn, an ka vwè. Sé kè sé tan-la ki ka fè kè an pé pa réponn. Mé big up a zòt tout. Mèsi anpil. Travay-la, nou ka kontinyé fè'y. Nou pa ka moli. É mèsi, mèsi. Mèsi. Bèl fin a chanson. Te ke ay a Rio, Rio de Janeiro, mèt on kostim, dansé kannaval a yo. Te ke ay an Ostrali, wè kangourou, wè koala, ornithorynque é dyab di Tasmani. Te ke ay o Sénégal, palé wolof, kwiziné, manjé ital. Te ke ay adan dòt péyi, vwayajé. Sé sa ki ka manké pou vi an mwen chanjé. Anvi vwayajé, ouvè lèspri an mwen, sòti koté sit, alé pli lwen. Anvi vwayajé, vwè dòt vizaj, chanjé péyizaj, kité sistèm-lasa, pliyé pakaj. Kenbé rèd, pa moli. Merci, à la prochaine. Fòs. Fòs. Ah, c'était super.